Alison Mary Akello auriat na kocalo lo Aŋobo kotem lo Katakwi kodistrikta da lo Katakwi nesi aponi esekuni kwape atemele nelato ko Teso kanu ekaru 2023 ka 2024. Aburokin Mary ariokot etilu kopekwana ekapanakinos ipajan ake aijaun ŋesi korekec lo Katakwi keda aibuses naipolo noi. Iyalama iso noi anu saidia na ikosi ikoku akosi apese, erai arereŋu na ajokan na apolon na iŋarakini sodi ikosi idwe irwaru adumun estori ŋon be adolu akosi apese ore emorimor, ekabaka lo mam edolitor Teso adolunit bo ocalo kosi Apolok. Iyalama iso noi, iyalamasi ituŋa kere noi, erai arereŋu noi toni a vice president abunere ocalo kosi Apolok erai aiyalama na apolon. Ijai iso kwana asoma ne aitemonokin anu aijaun ipejok luepolok, anu aijaun akoko kosi anyamunore aitodikin kesi be orekosi nesi ne, icalo eni Lomutor ŋesi nesi lo. Ebeit iso aitodun epiten kosi lo Ateso ane ikalicias ebe ebeit ainyam ecadoi, eboo, ebeit aipo emalakaŋ, ebeit aipo ecototo, eyaasi idiasi noŋun. Ewomitai Papa Iteso Paul Sande Emolot Etomeileŋ araun epejonon lo aŋosibib kotoma asuban kanu, ido eponi aitegear keda aitala ekisoni ŋon lo Ocorimoŋin osodete konye airasore aitolot ainapeta. Iyaasi ekapana naitemoneni inyamat lukolosek lu einono. Iya, akapen neni eyei edia, idiasio nen lu ebaka ecomai, edioli, iboro kere lukolosek iyaasi ne aderekai itanya ŋes iya itemononi sio kopanani. Iyalama sio noi, ikoto sio aidoŋa ain aiwoikin ekirakira cut. Nyokaloli molu areto yaro apa aciri kwaŋa. Aŋotilem osamuria iyakobot monopuna ekamak. Akapakina aidiauni Akello noi ikakoku nei. Enikiai ikoku ka alouniet, enikiai adumun areŋun na elai, eyalama ŋopak ewait ewait nikere. Akello iyalama noi, iyalama kitalakare tawaŋ ibe. Eraun na apejon ke Akello na sodit kotoma Teso ageun na sekunere ŋesi, ibore aponi itegearere keda orekec. Harriet Amoding toto ke Akello na epoga noi kanu akoku ke ŋesi isinyikoikit auriak kere aitosiom idwe kec konye mere isapa bon. Akoto eŋo alimokin esi ibore ni sodit ŋesi de eta mam ibasi itosiomete idwe be itosiomi ijo nyoni isapa bon arai apesur bon. Ekoto esi aitosiom idwe kere naarai mam ijo ijeni epone lo ebeitor Lokasuban papa inakina ijo. Ŋin ituŋanen kere etiakatiakata akenyoni akere arereŋisio ke. Mam ibala ikoku be aberu, ebere ŋin oloto ŋin osemero. Arai ejai, ejakine ogwela abere, ejakine ŋin onapa jo egoe ediope oyaŋa ikoku osemero. Ejai aboŋokinet iŋaren lolo apol eŋo aiyalama. Adaka eke ŋaluson ituŋa luepolok kotoma okale lo ekeu aluson ekosi kale keda akosi ateker. Eyalama eŋo noi. Alison Mary Akello nesi kwana araun apese na sodit asekuno kwape atemele nelato kodistrikta lo Katakwi ageun ne poni etiakunere distrikta erai okaru 1997. Kanuka TV East, Alfred Atwau kodistrikta lo Katakwi.